West Karbi Anglong Labour Union abitung atum pen Tumpreng pen Hamren kacheleng asamala atovar kaselam along kahumri dam. West Karbi Anglong Labour Union President pen japonsi Tumpreng pen Hamren kacheleng asamala atovar lapen ke CM Koiri lapen ke Dongkamukam along kulat along tin sitame humri damlo. Lasonsi maiphu pen kethanpon nelitum Central Committee, District Committee atum chelangpetsi humri ponlo. Lapen arong arong along sitame branch keseng ponji aphan sitame chesik ponbomlo. Lapen alanglitum pen kahumri dam ke labour anam longma longle ma, jongsi longle pulote Labour Union atum along birta nangpale pulote alanglitum pen chingki chethan dunji pusi maiphu ahin pen thanpon. Dongkamukam pen Rangsina Kathar, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ladak West Karbi Anglong pen Labour Union ladak asamala atovar, nelitum la Dongkamukam Hamren lapen Dongkamukam lapen Hojai laso kacheleng atovarlo, lasi nelitum ladak asamala along ladak nangkahumri aphan vanglo, lasi nelitum kemesen pen ladak local atum keklem kedam ponlongji aphansi nelitum pini ladak aminiar aphan nangchetonglo lapen nangchingvailo, lasi ephrang lam sose ilitum local atum aphan ta mane mesenji aphan lapen alanglitum ladak kevang abangke kam keklem pusitame thedung thedung a-machine alangtum nangke-use si kevanglo, lasi alanglitum aphan sitame ladak local atum sitame pasiksak dunde detji aphan abangke nelitum pen sitame Labour Union pen sitame ladak nangkahumri aphansi vanglo, lasi mo ajat alam akam sitame nelitum aphan nang birta non pu alamsi nelitum pini ladak chingvai dekanglo, lasi ilitum local atum sitame kedamtang apor abangke ilitum thedung thedung asai ahem along pen chenglok sitame ilitum kam keklem kelongle si ke-ong sitame non ladak pini pen non ephrang kevangji an abangke ladak local atumsi kam keklem abangke long earning pusi nelitum ladak pini alangliphan sitame chingki dekanglo, lapen non kevangji pini asonlo tema, mane hopta rui ni rui thom asonsi dak kecheng lang. Lasi aningkan ke ningkan hini bak ke nangkok tahai, lasi laso abangke local atumsi, local pulote dak Dongka pen chenglok kaprek kaprek havar along pen sitame ilitum local atum kevang dokokji apotsi ilitum local atumsi klemlong nangpo pu abangsi nelitum than pachini nangpo pen jongsi mo ladak kam keklem pen laso anam kelong dokok pusitame nelitum pen ta kehang dunji aphansi kachesik dolo, lapen ke ilitum abangphutin atum sitame ilitum la Labour Union along nangkahumriji abang kenangsotlo, athe Labour Union along jongsi ilitum humri re pulote labang achokche detji, lasi ilitum methang lo aron pensi nelitum pini kevanglo, aron ateng pen keklem ponji aphansi ilitum non kevangji aningkan abangke mesen pensi nelitum klem ponpo, lapen ke ilitum la Labour Union abangphu abangphu atum sitame mesen asaisi nelitum thaikan pen mangai kamatha pon dolo. Lasi abangphutin atum sitame ilitum kacherap rapji aphan kachinghon ponji aphansi ilitum la Labour Union abangke kadokave arat atum sitame nangpachetong dun pen ladak pensi ilitum ingthur pon nangpo pusi nelitum pini dak Central Committee lapen District Committee lapen ke Area Committee, la nelitum chelangsi pini ladak nangkahumri pini first lo kevang. Lasi non kevangji sitame nelitum inquiry abangke vangbomji, lasi abangphutin atum sitame ladak abangke nang mane la kaprek kaprek along pusitame kam keklem, non kevangji apor abangke kaprek kaprek asai kem, kam keklem ta dopik apotsi laso nelitum la Labour Union West Karbi Anglong pen kevanglo, lasi ephrang pen abangke kadokave ta chinipo pusi nelitum pini matha ponlo, lasi abangphutin ta ladak nangpachetong dunji aphansi nelitum kachesik pon dolo. La West Karbi Anglong lo, dak itum Dongka la Harlong Akwari alongsi vanglo, lasi ilitum dak local atumsi keklemlo, lasi ilitum la-an sose, non kevangji ephrang abangke kacherap ning dolang, lasi ilitum pini abangke la labour atum aphan nangchehumrisi vanglo, mate nangchepachinilo, lasi non kevangji ephrang abangke kadokave ta ilitum methang akeng pen kacharjap ponji aphan, methang a-right ateng pen ilitum keklem ponji aphansi pini dak aminiar pen chenglok, labour pen chenglok sitame dak nelitum nangchingki longlo, lasi non ephrang kevangji abangke ilitum kadokave tame pu bidi suri pen chenglok sitame equal abangke ilitum kachinghon kacherap abangsi ilitum non kevangji aphrang abangke matha ponnangpo. Lasi kedamtang ke monit atum akesung do tahai lo sitame ilitum Labour Union atum sitame kamatha tong thekthe apotsi ilitum laso abangke dokoklo. Lasi non aphrang pen abangke ilitum along tin along sitame non dak ta isi a-industry lo, la harlong ke koi pulote, lasi laso adim along sitame itum labour atum kedokok apotsi netum nangchihumri aphan vang nangkoklo. Lasi non aphrang pen abangke ilitum lahai inquiry sitame dokokpo. Lapen Area Committee do, Branch Committee do, lahai atum pen sitame itum lahai inquiry aphan sitame nangtoi aphan itum vangpo. Chiklo jon pen batai sisi pusitame, lapen ke bahera pen kevang a-labour atum sitame vangri pu vangli vanglong sitame ladak ilitum local atum aphan nangchingki chingvai ave pulote alanglitum abangke vanglongledetpo. Lasi ahemphu dokok apot ahemphu aphan arju pensi alangtum vang nangkokpo. Lasi ilitum abang sitame kadokave Karbi Anglong atum sitame ilitum emethang local pu abang ilitum chechini nangpo lapen methang kengsi charjap nangpo lapen bahera kedam abangke ilitum pang-arje aphansi netum kejongpon padolo. Ingtang tin labangso kenang kangdat adam la labour atum kangdat an nam jongsi longle pine kadori dokok pon nangtum ahin pen pisi pupo. Nelitum pen abangke laso an nam jongsi longle pulote netum aphan nangparjulo, nangparjujedet pulote labang nelitum chinidundedetpo. Lapen nelitum along pen membership do nangji. Lapen nelitum pen abang nangparjulo pulote, netum amonitlo pulote lasi netum hangpidunpo. Jongsi nelitum pen kehangpidun jongsi alangli pipe pulote nelitum abangke akangtui angdeng pon nangkokpo. Lasi lapu pu ta hem ahemphu lapen kachongdat abangphu sitame chinghon thekning, cherap thekning pusi nelitum jongponlo. Lasi lapu pu abangphu atum sitame kachinghon helo kenai, kacherap helo kenangpo. Lasi nelitum abangke labangso keraikomji aphansi laso Labour Union abangke netum non kevangji aningkan 2024 pen abangke start po, konatsi kam keklem atum kedokave ma abangke netum tarlip abangke dengpon nangkokpo. Lasi Labour Union raikom asaikhi abangke netum aro arim thikpon nangkoklo, lapen non seng ta sengponbompo, arong tin ta netum aro arim ta seng-eji, arong atok non ta netum sengpon-eji pusi netum aron along ta tokponlo, thikponlo.